Tuna hon paikhawmte, sate nilah, chibai kon buk hi. Hiai tunia album kibawl khia, yes, honor dia na siamna uah, kipahtak hiai ki nam su le kai ko ka te lo ka che tuni na. Confirm khit un la, program kan la ko le lo ina ko. Ka se ka yo ka chia. Kong se kai ka a, kong ai sian kong ngensak hi. Hei tuk ne ya, kibawl hi, a means dia mapan sa thupi ka. Ina ka hia, CD ni. Music hi mikim pau hi mai a. A hai pen, a pil pen, a hau pen, a zawng pen, pen ngai tawk pau kibang. Gamgi nei lou, geographical boundary nei lou, gam a gamgi nei lou, lungsim a gamgi nei lou, ngaihtuahna gamgi nei lou, pau a gamgi nei lou, nam a gamgi nei lou la. Thil thupi tak hi hiam na dia bang deuh hi, na kipahpih thei. Counseling le business resort ya pe chi thil thupi ka dia. Ilamai counseling ke poimoh a, hi leng hi a poimoh kan tua man, hi ko ke ya. Mapa hi, ni na, muan ring ke na, betul, kal dau di, na sakat. A thil thupi ka tua thupi, ko ya koi. Ko hi zou taktak le, hi zou taktak le na. Hi zou taktak le hang, hi tak tua hi pe, hi himna tampi, le, hi kuat hi sia hi tampi, khalam hi le, salam hi le, bawl hoih. Hi, thil thupi ka hia. Ai, ya ke man pan ding a, a masa pen a, ka gen tua di chu, ei te na counseling chih te na pia, thak na chau. I ngaihtuah tel bulu a. Counseling chih te tu, Jesu Khrist na gingta ya, gingta, gingta lou, gingta, gingta lou. Chi ka chau ki koi chi. Koi ngaihdan ki om ten tun na hia. Sa la ka so bua te mai ngaihdan nei mai yo ka chi ya koi mo na lu ka lou, yu na ka gingta mo ka. Kona counseling center a ko, ko counseling bawl ko ha. E na te ni mi san ma hai. Lungsim buaina ni, dan ni ngaihtuah. Nim hat song a hok hong, Russia, mental hospital a hok hong ha. Ni hai te koi ni koi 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 ma ni ka, ma ma na to to te dia. A poimohna, i omna pi na, i gam ko mi a ta pi na ka, so na ka ta pi ni koi ni koi ni koi ni kong ka. Counseling program tu dia ni na ma ba na, to to te dia. Tangval khat, ngai ti ni lo khat ma. Ngai zong ni ni lo ti. Ngai ti ngai ti, ngai zong ni ni lo. Ale, counselor te na ang su yun su na sa mo ka lo si ka, ma mo ka lo zan sa ka lo. Ang mo ka sun siya na kham mo ti lo. Why? A pa na hong khang khe, a pa ngaihna, pasal tingna kha, a pa ngaihna kha, mang thei lou na, ka na hong. Hong khang tou, hong khang tou, hong let chiang ka kha, numei, zi ko nung a, zi ko ngai thei mang lou. Why pasal tingna pe na, overtake. Lam ang in chin, val ang in chin. Chia, tampi, homosexuality ko hong piandan hi, a chi ua. So, chia, piandan, piandan, chi kuan kuan, hong ma, i gam a na, homosexual, tam mahmah, din ka ging ka na, tam mahmah chile, kun ko hong din ka ging ka, i la ke ke ua. En tu, a koi, ku chi lo, ka mi chi. An mi pian, koi, koi, pasal, te ka pa ngai, ngai, chi ka. Kua tuai, kichi maimai, chih kung te, kisu bei in, kak kak kau sin nai. Koi kak, train te na, pastor khat ke pe kong mai le. Again, thei kak kak kong mai le. Numei bang leng, pasal pa pen mo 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 ke. Koi te bang kak kak kau sin na mi, pasal pa pen numei ke, pa pen pa pen ma, is a big. Ang pai pa, kichi da le, koi, sa kak kak la, ya, i, Gal hi gal so a, phobia, gal lamna, i kuanna, paito, khang khang paito ni ta. Mi te counseling kha deuh ma, depression ki nei, khasatna ki nei. Tulai a bang sumpat siat ka, ki khat tok tok om, ki khai tok tok om. Financial counseling a. Tam i ho, kian dua lo te. Mi hai ka, mi hai lou, mi kua te counseling ngai te. A lamdang saknate, student te kikhai hlum neih ua. College a counselor neihna le uh. Ka pi ka mi uh psychiatrist zuakdia. Huai training nei lou mah koi sucha na. Huaite leh Pune, Bombay a training zou hi. Nou leh kei hehpihna man lou ka chi ua, hehpihna man pia. Heileh tutung nua a kitupi ka leh a US to ka sihna. Boca Raton, Florida kha. Huaah ka meeting teng kei mi gen thei lou, pastor ka hi chia. Mi kei mi teng pastor pa leh buai mai chi mai mah hi chi. Gen thei lou, huaimah, kei leh counselor appointment ka bawl a. Ka haksatna te khong ka gen, ka bawl khia, laibu sim ding hon chi a, counselor appoint ka bawl chia, tuin ka nei chia, tuin internet a kihong zau lua. I haksatna khong, huaite khong. I bawl khiatna ding. Hoihtak a train. Thei mahmah. Hoihtak a train ka chih tampi ngai, tuni in poimohna teng hi, i gen seng kei hi, huchi bang poimoh. Thiltup uh hi, tuh hi masa ka, ka deihsak a, hong lohching ngei leng ka lamen a. Tulai khangthakte identity crisis nei mun chin, a sam uh bang kitung to gal bul ko, a mah sam bang. A eng, khenkhat te ka hoih a, hoih sau te, khenkhat mah te zong bang sau sau te, zong bang ka hoih a. Omna thei lou. Kua ka hia chih te thei lou. Koi lam pai de hia chih te thei lou. Bang hia ka tup chih te thei lou. Tampi khangthakte lak ah om a. Poimoh mahmah. Poimohna i gen buai lou. Hih tunga thiltup hi hong lohching ngei ka deihsak a. Ken leng pan ka la mah, i thei ka la mah. Panlak, pan ka lak, panlakpih leng ka hon chiam a. Panpih zou ka hi thei dia mah, ka kigakei. E ia, pan ka muan muan ka long kei, leng ka hihtheih tak pan la ka hi. Na thiltup uh thupi ahi, leh leh haksa pi ahi. I khong pha lou kei hi. A sia kina kua ka teng bang leh ham, e te uh i lohching ngei na ka lamen. I ka mi na poimoh, i mite na poimoh. A sepkhiat lam bang leh ngai. Massive awareness, meeting teng. Pastor te saptuam chih pansan a. Te poimoh da ngai a. Train leh tam sem sem om mah. Saptuam teng bang in counseling center nei siam ke na. Huai ah ka, a train te mah. Huai leh mo. Muan te dan te hoih tak a train te mah, hoih na. Tuin ka hon gen, ka hon gen lai sa na, ka counseling, counseling khat te hi dollar, a masa te hi dollar 300 hon la uh. Tam na mai te maw ka chi. Amau chu ke tok tok mai hi ua. Ka te ni ko te dan piak sak ei chi ua. A nih vei khat mah. Ka kun kong chu na counseling nih vei ka hoh a. A nih veina chu dollar 100 te na sang nih sang mah ko mai khat te counseling. Counseling masa pen tu sing khat sang nih ahi a fee. Poimoh ngai lou chin, a sia tu hi counseling hoih tak a i lak leh, i haksatna tampi mai khe ni. A hi lou di, thil se dia pan na kum leh thei ni. A si di lai, kikhai hlum di lai leh, hing nawn thei, dam nawn thei, kikhai lou thei. Insung kisia, a se di lai leh lem thei. Nupa kikhen di bang leh hum thei. Leh Christian counseling ngai. Bible pansan a counseling ngai. Na lohching tu uh ka deihsak a.